Kơ rĭm hrơi. Kiăng ta ƀuh glaĭ kơ tơlơi hdĭp kơ mĕt wa ơi yă phŭn dô dih hăng tơlơi mă bruă. Leh dơ̆ng hăng ană ƀuôn sang ta ka ta ƀuh ôh tơlơi hdră. Yua anăn yơh ră anei ta ƀuh tơlơi Hun Sen hăng Campuchia anei lĕ ta hăng ană Montagnard Dega ta lĕ hlâo dih. Ñu mâo tŭ jum kơ ană ƀuôn sang ta. Yua mơ̆ng hdră mơ̆ng pă phŭn akha. Tơ ñu tŭ jum Campuchia, ñu tŭ jum kơ ană ƀuôn sang ta. Yua dah pih pang lĕ hlâo dih rơnŭk thŭn čŭp lơ mia hlâo kơ anăn. Arăng mâo pơkă kŭt mŏk, anăn lĕ mâo djơ̆ ha klah kơ lăn ană Jrai pê djuai hĕ ta. Yua anăn ră anei truh rơnŭk anăn anei lĕ truh ană ƀuôn sang ñu yua Jrai yŭ, Jrai yŭ anăn lĕ jing gah Jrai Kur. Ăt tŭ hiăp lĕ Jrai mơh, samơ̆ quốc tịch ñu yua Campuchia. Yua anăn mâo tơlơi tnap tap ƀơi anih Campuchia lĕ ñu mâo ký kết hăng arăng luật, tơlơi ñu yua tị nạn. Yua anăn, ƀơi anăn kơ ană ƀuôn sang ta pưp klei tnap ta jing đuĕ nao jih ƀơi anih Campuchia. Yua anăn tơlơi anei kâo kiăng pơdŭng đĭ hăng klei rŭ rue kơ lu mĕt wa, lu ayŏng adei ta dôk ngê ngô. Leh dơ̆ng ta dôk ƀuah tăp năng ta đing lĕ kơ bruă anei hiưm pă ñu mâo tơ anei lĕ. Yua hgĕt Hun Sen ñu ƀu brei ƀu tŭ jum ta? Mă mơ̆ng lơ, mă mơ̆ng thŭn, tơlơi anăn, 2016 anăn. Truh anei. Mă mơ̆ng 2001, 2002 yua hgĕt ñu tŭ jum, truh 2016 yua ñu ƀu tŭ jum ta yua hgĕt lĕ? Anăn tơlơi anei kâo kiăng răk brei ƀing mĕt wa ta, ayŏng adei ƀuôn sang ta lĕ brei ta thâo pơñen, yua dah hla pŏk anăn lĕ, hla pŏk anăn tơlơi Yuăn. Kiăng kâo răk brei ih mĕt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, tơlơi Yuăn lĕ jing kơ tơlơi čŭn, kơ tơlơi Jrai. Brei kơ rĭm čô, brei ta ƀuh ta anăm tuăl. Leh dơ̆ng anăm čruk lăn ôh. Ƀuh mâo pô hlei ôh čar ñu thâo kiăng kơ ta, leh ta mbĭt puih ƀơ̆ng hăng tơ ñu. Leh dơ̆ng ta lu mnuih ta lĕ luh. Mi, Prăng ta lĕ luh mơh. Leh dơ̆ng Mi ta lĕ luh mơh. Yuăn nao ta lĕ luh mơh. Ră anei hiưm pă lĕ ta kiăng lĕ luh dơ̆ng mơh hă. Yua anăn tơlơi anei kâo kiăng tơlơi čŭn mĕt wa, ayŏng adei. Kiăng tui mui kơ sem tuah, kiăng tui mui tuah dlăng, hdră kơ bruă tơlơi keh găl, kơ tơlơi phiăn ană mnuih. Leh dơ̆ng hăng tơlơi lăn čar kiă kriê kơ tơpul. Anăn hơnei Yuăn ñu ƀuh leh kơ ană Jrai pê ta ñu yua điểm yếu kơ ta lĕ, Yuăn hơnei lợi dụng ai anăn yơh. Ih dôk ƀuôn lăn čar Việt Nam arăng lợi dụng mơh. Thậm chí cộng sản, đảng cộng sản ñu hơnei ñu lợi dụng ană ƀuôn sang ta. Ñu lĕ ñu krŭ mơh ñu lĕ. Ñu ƀu djŏ cộng sản ñu lĕ, ñu. Ñu lĕ, mnuih ñu mâo kiăng đa đảng. Kiăng đa đảng mơh ñu, ƀu kiăng kơ đảng cộng sản. Thậm chí ñu anăn ih kơ cộng sản mĕt wa. Mơ̆ng anăn ñu hiăp hăng ta tăp năng ñu djru ih plei mnơ̆ng anei, tăp năng ih ñu djru ih tnap tap, tăp năng ñu djru ih tơpiă đuĕ mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam, lăn čar tơngư tơpul. Ñu ngă bruă anăn hgĕt, ñu kiăng lợi dụng kơ ta mơh. Ñu kiăng tơwăl hĭ pih păng hdră kơ tơlơi anei. Ta anăn ñu mâo pha ria leh ƀai jai kơ čar mkăn, lăn čar Campuchia. Campuchia hơnei lĕ ană ƀuôn sang ta hơnei lĕ hơklah ƀơi anăn lĕ hơnei lĕ dôk ngê ngô kăn thâo. Đuĕ pơ dih, đuĕ pơ Việt Nam kăn thâo djŏ nao pơ, đuĕ pơ tač kăn thâo jing, yua hgĕt tơpul ta ka ƀu thâo jing ôh. Hơnei hiưm pă Hun Sen Sam Rainsy hiưm pă ta ƀuh. Anăn kâo rue luăt ayŏng adei. Sam Rainsy lĕ ñu krŭ lĕ, ñu pơkdơ̆ng lăn čar kơ ñu pô ñu sem krŭ mkăn hă, ƀiădah sem krŭ pha ria. Brei ih thâo. Ñu sa đuč ayŏng adei. Ñu kiăng plih khua đuč sem krŭ ñu sa đuč. Sam Rainsy ăt sang sem krŭ anăn mơh ñu djă. Hun Sen hơnei tui yua sem krŭ anăn mơ̆n. Săm ñu mâo đa đảng. Tui Hun Sen ñu ƀuăn hăng ayŏng adei mĕt wa ơi khua đưm đă hlâo tơdah kơ ñu lĕ kâo djă quyền kơ mâo tơlơi tui ñu lĕ. Leh dơ̆ng ană lăn čar plei pla Montagnard ih hdĭp hmei. Sĕ ayŏng adei hmei hma đuč. Ih ƀuh yơh. Yua anăn anei kâo kiăng răk brei thâo. Thủ tướng Hun Sen tuyên bố không có người Thượng nào ở Campuchia. Trong khi phát biểu trước những người ủng hộ ở thủ đô Phnom Penh, Nonakri, Thủ tướng Hun Sen một lần nữa công kích cựu lãnh đạo phe đối lập Sam Rainsy vì đã cam kết tự trị cho người Thượng. Tuyên bố dường như không chính xác, dân tộc thiểu số không tồn tại ở Campuchia. Anăn brei ta ih ƀuh klă hŏ. Ñu lĕ mnuih ƀuôn sang ta tui hăng Sam Rainsy hiăp. Leh dơ̆ng ñu lĕ ƀu mâo pô lĕ tui gưt ôh. Leh dơ̆ng tui anih lăn Campuchia lĕ ƀuh mâo mnuih. Ană Jrai bê Montagnard ta ôh ñu lĕ. Ƀuh mâo tồn tại ta. Ih thâo ñu tồn tại. Ñu lĕ riêng mnuih ană Montagnard ta ra tui hăng ayŏng adei ta brei ta mdih ta hmư̆ hiưm pă. Lăn ta ƀơi anih Campuchia pă tỉnh ta hmư̆ anei yơh. Jing pă tỉnh lĕ ƀu djŏ lăn ta pô pă tỉnh lĕ ană Jrai bê ta dôk. Anăn brei ta thâo. Anăn yơh, tơdah Sam Rainsy anăn lĕ ñu tui ñu lĕ. Anăn ñu tui mơh hă. Tui hăng ñu pơhiăp. Tơ ayŏng adei ta rwê ta, ta lĕ mă pă pă tỉnh ta. Pơ lăn čar ta pơngư ta ƀu dưi mă hiưm pă ta tui mă pă pă tỉnh anei. Anăn anei ta hơnei mĕt wa ayŏng adei ta lĕ ta ƀuh črôk jơlan hơnei ta, ta lĕ luh arăng plư mơh mĕt wa. Tui kâo ƀuh anăn. Tơdah ta kiăng thâo pơñen lăng pơklă ta tui duah tui dlăng hla pŏk. Hdră kơ Wia Mthom mă bruă. Hdră Wia Mthom mă bruă ñu mâo soh. Ñu kŭm kôp hăng čar Kur. Leh dơ̆ng ñu kiăng mă bruă pran jua lĕ čar Kur lĕ Sam Rainsy anăn lĕ kiăng tŭm bưp ană ƀuôn sang Montagnard Dega lĕ dŏ čưh. Ƀơi anih anăn čar Kur ñu wê lăng brei ta. Yua ƀơi anih čar Kur anăn lĕ ñu mâo ană Jrai bê ta đưm đă hlâo dih anei dôk ñu yua Jrai yŭ. Anăn nơ mĕt wa. Tui hăng Hun Sen lĕ ñu ƀuh hdră anei hmư̆ ayŏng adei ta rwê pơtih pơ anei ñu pă ñu mă tơkai tơngan hăng ƀing Yuăn. Knŭk kna Hà Nội năm yơh ñu mă tơkai tơngan ñu pă. Ƀu brei kơ ană ƀuôn sang, mă hơnei ƀơi anih lăn čar. Ñu hơnei lĕ ƀuh mâo mnuih dân tộc thiểu số ôh ñu lĕ, mơ̆ng ta ña ôh ñu lĕ, anăn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anăn kâo kiăng răk lĕ dơ̆ng. Kâo răk jơlan dua. Dân tộc thiểu số không tồn tại ở Campuchia. Chúng tôi tôn trọng tất cả các dân tộc thiểu số như Jrai, Hmơi, Krom, rất nhiều dân tộc thiểu số khác. Người Thượng, Thủ tướng nói với những người ủng hộ Úc như sau. Hôm thứ Sáu, cảnh sát quốc gia đe dọa đơn khiếu nại cáo buộc Sam Rainsy phản quốc vào tuần trước trong một cuộc họp năm 2016. Ih ƀuh yơh. Trong đó, ông cam kết quyền tự trị cho người Thượng nếu ông được bầu lãnh đạo đất nước Campuchia. Ông và nhà văn, đồng thời người Thượng, Kok Ksor đã ký một văn bản hầu hết trích dẫn tuyên bố của Liên Hợp Quốc về quyền của người bản địa. Chính phủ Campuchia là một bên ký kết tuyên bố. Anăn ñu tơlơi anei lĕ pih păng ñu kiăng tự trị, ñu mơ̆ ñu kiăng tự trị kơ lăn čar Campuchia ayŏng adei. Ñu kiăng tự trị lăn čar kơ ta pô, Wia Mthom ñu ký kết. Wia Mthom hăng Sam Rainsy ñu lĕ ƀuh mâo ruh. Jing ta jing ayŏng adei đuč. Yua anăn hơnei lĕ Wia Mthom ñu đưm đă rah hlâo ñu păn mơ̆ng anăn lĕ ñu thâo kơ ană ƀuôn sang ta lĕ jing ană Jrai bê ta mơh jing ayŏng adei đuč. Yua anăn ñu truh pơtih lĕ ñu tŭ mă bruă đưm đă rah hlâo dih ñu pă. Ñu năng ngă brei sang jơnum djru ƀơi anih Campuchia. Ƀu djŏ ngă sang jơnum kiăng ta nao dôk kơ anăn ôh mĕt wa brei ih thâo ayŏng adei pla pla anăn mơ̆n. Ñu ngă sang jơnum yua ta pă anăn ană Jrai ta mơh. Ngă sang jơnum djru kơ ană ƀuôn sang ta. Leh kiăng ñu djru ană ƀuôn sang ta, kiăng ană ƀuôn sang anăn, anăn ƀing ană Jrai ƀai ta lĕ. Ƀơi dôk Campuchia anăn kiăng thâo tŭ jum Jrai ngŏ. Dua Yuăn ngă sat. Anăn brô dua, rei ƀuh klă. Leh dơ̆ng Hun Sen, Sam Rainsy hăng Wia Mthom Kok Ksor hlâo dih, dôk ti hlâo dih lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng dua ñu mă bruă hrăm pĭt djru kơ ană ƀuôn sang wăt hơnei ăt ñu. Năm pĭt mơh pă anih Washington DC. Năm mă bruă pĭt kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ta, kiăng hmot lĕ rơngai. Leh dơ̆ng. Anăn brei ta ih lăng pơñen ta mơ̆ng hla pŏk, ƀing arăng pơdah đĭ mơ̆ng ñu yua ta anăn thông tin FA kơ ta lĕ pơdah anei. Leh dơ̆ng kiăng ƀuh hlâo dơ̆ng, kdrêč tal tlâo. Hun Sen nói họ đã nghị quyết, pap ñu, họ đề nghị quyền tự chủ, vì họ quản lý bốn tỉnh và chúng ta không nên quên rằng trong khi ký kết, họ đã sử dụng ba lá cờ Campuchia, Hoa Kỳ và Đêga. Hun Sen nói đề cập đến một thuật ngữ dành cho người Thượng Việt Nam. Anei ƀuh yơh. Sem kru Mỹ, sem kru Campuchia, sem kru Montagnard Đêga. Anăn ai ñu sem kru ñu čŏng Campuchia mơh. Sem mơh tlei pơhiăp ană mnuih leh leh kiăng ta mă pă pŭ kuar Campuchia ñu mkal mơh. Tlei anăn tơdah ta hiăp, tlei anei mĭt wa, ƀuh mâo pha riă ôh. Ta pahil ta pô, kĕ ŏng đăp lưng ŏng mơh. Sem tlei anei leh hdră ta mă bruă anei leh arăng mă bruă anei leh arăng mă bruă kiăng tlei bhiăn. Kŭt mŏk tơ ƀai ră tơm anăn leh. Ta ƀuh mâo sem čiêm lăn ala kơ pô leh ôh. Campuchia yua dah mơ̆ng thế giới arăng ký kết tơ anăn leh. Yua anăn brei ta thâo mưn. Ba tơm ƀing pô hlei hiu ngă kông jơlan, ruă ruê ta anei lăn čar ta Campuchia anei dih mâo yang ta. Arăng dôk ƀai Campuchia arăng čưh kiăng hăng tơdah Hun Sen ñu tlưh kơ ñu hă ƀiădah mki. Sang păng si, si tŭ jum kơ ană ƀuôn sang tơm arăng ngă sat. Wăt ih tŭ mơ̆ng Thái anei ta mơh ih tŭ đuaĭ lăn čar phiăn. Đuaĭ klei pă anih Campuchia arăng tŭ jum hăng klei hŏk mơak. Leh dơ̆ng hăng klei keh gal klei phiăn ană mnuih. Ƀu djơ̆ ih nao tŭ anăn lă ƀu djơ̆ lăn čar kơ ta pô, lăn čar Campuchia kơ. Yua anăn jŏng tĕ. Leh dơ̆ng Thủ tướng ñu tuyên bố rằng việc sử dụng cờ đại diện cho nhóm dân tộc thiểu số cùng với cơ quan ra cho thấy ý định rõ ràng là nâng họ lên vị thế bình đẳng. Ih ƀuh yơh. Bi piăng bruă arăng pơdah đĭ arăng kiăng hăng klei dŭm tŭ dŭm đơr sem kru. Ƀu djơ̆ arăng kiăng pơdah sem kru kiăng lĕ sua lăn dih, sua lăn anei ôh. Roh ta lĕ sa čô Yuăn đuč, ƀing Yuăn chính quyền Hà Nội. Ƀu djơ̆ roh ta hăng Campuchia ôh yang dih, mĭt wa, brei ih thâo. Campuchia hăng ta lĕ jing ayŏng adei, jing mă bruă nao rê, jing thâo sĭ mlia nao rê tơdah ta mâo tlei rơngai kơ dih. Anăn kâo pơčih tŭm nơm anei ră yang tơ ƀuôn sang khăp yang hmăm nit mông kơ mei đung đĭ, hăng klei ruă ruê, brei ta thâo lu, ƀuh pơñen lăng pơklă. Kơ tlei anei ta năm čruk tlian sam ta lĕ kơ tŭ. Kơ hŏk mơak ayŏng adei ah ƀing găt lăng, ni ta ƀan ih ta ƀăp lei.